Sau jêh ta kalơ, he uănh ta kalơ nây, may hôm pâl đŏng. Gâp mra lor, jêh ri he mra ơh năp nây. Nau he, he mra ơh năp tơ nau nhêt sa. Lah ueh Kôranh Brah ngăn ngên, tâm mham Kôranh Brah aơ jêng khlay hô ngăn, khlay ma lĕ rngôch, ma lĕ rngôch mham êng. Mham Kôranh Brah Yêsu Krist jêng mham dơi jut, dơi rao, jêh ri dơi thŏ ăn kloh ma lĕ rngôch nau tih he. Lor ma he hăn panăp đŏng, he du a nhêt măt mbơh sơm tâm nuih n'hâm he, jao ma Kôranh Brah, he du a nhêt măt mbơh sơm. Nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu Bơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Nau yô̆ Kôranh Brah têh ngăn hên, mhôm dêh kơp. Yor lah nau ma ăn Kon Yêsu Krist khât ta si rkăng ma yor mpôl phung kon. Nar aơ đŏng Kôranh Brah ma ăn hên tâm khay bar a geh than nau. Hên rŏng đŏng nau nhêt sa tâm êp, nau nhêt sa kloh, nau tâm kol mpôl phung kon. Đah Brah Ndu ma mham khay Kôranh Brah Yêsu. Năng ai nau rêh jêng hên gŭ ta năp Kôranh Brah. Mâu di sŏng ôh, yor lah nau yô̆ Kôranh Brah, hên dâng dâng ma Brah Ndu, yơk mbah ma may ôi aơ. Kăp kơl đŏng, nkah ăp nau hên, ăn hên rŏng nau nhêt sa kloh, yô̆ ueh ma Brah Ndu. Nhhơr jao kapŭng kachok tâm ti Kôranh Brah, jao lĕ nâm mâp Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Amen. Ha 37, gay ma he răk ndrel tâm nau he nhêt sa. Gay bu nau geh nau mprơ, he pơh ndrel ha 37 nau nhêt sa tâm êp. Nây jêng nau he răk tâm ăp tât nau he nhêt sa, gâp răk trong mô trăk, oh nô he răk trong i teh nây. Jêh ri bu nau ê hŏ geh kapŭng kachok đŏng, jêh ri he nhhar ti, jêh oh nô mra. Jêh ri lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ngăn ngên. Jêh ri Brah Ndu gŭ ndrel he nông, jêh ri tâm mông he nhêt sa, lah he blau pap, jêh ri nê, jêh ri blau mông blau he lah pap brơi. Jêh ri he răk ndrel trong nau Brah Ndu ngơi aơ, jêh ri he tâm pă ndrel. He kăp băt, jêh ri he Jêh lah ueh Kôranh Brah he răk ndrel, gâp răk lor. Gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may kuă. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu Krist. Păng lah săk gâp ăn ma khân may. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa Brah Yêsu sŏk đŏng kachok, jêh ri lah kachok aơ jêng nau tâm nkol mhe Brah Ndu ma mham gâp. Yorlah tâm ăp tơ khân may sa piăng lĕ aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Yor ri bu nơm sa piăng lĕ mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu lah sa, nau nây jêng tih, nau sa jêng tih, nau Kôranh Brah. Pô ri lĕ rngôch bunuyh bu nơm nhêt sa ăn păng sek păng nơm lor. Ri ma păng dơi sa piăng lĕ mâu lah nhêt kachok aơ. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên, aơ jêng nau Brah Ndu ngơi. Bu nơm ê hŏ geh dăn he. Lah ueh ma phung bro. Tê lăp tông tâm bơh bar. Mbơh sơm ma phung gâp kan he.